Ini kami berada di Masjid Tiro yang berada di Kabupaten Pidie. Masjid, Masjid Tungku Chik di Tiro. Masjid binaan Tungku Chik di Tiro yang berada di Gampong Meunasah Mancang. Yang berada di Gampong Meunasah Mancang. Sekarang kita akan menuju langsung ke masjid tersebut. Anda bisa perhatikan di layar kaca. Nah, ini merupakan satu masjid yang tertua yang dibangun ataupun dibina oleh Tungku Chik di Tiro. Masjid ini sebelum renovasi, masjid ini termasuk masjid Kabupaten Pidie. Ini merupakan nampak dari depan. Kita langsung menuju ke masjid yang sudah dibina saat ini. Ini masyarakat di sini, kita perhatikan ini. Ini kayu bawaan. Nyoe kayu, dasar. Kayu bawaan dasar yang sudah Masa Tungku Chik langsung dipasang oleh almarhum, Allahummaghfirlahu, Tungku Chik di Tiro. Oke. Nah, ini dalam masjid yang sedang direnovasi. Kita menuju di belakang, di depan masjid, Bang. Jadi masjid nyoe ka trép that ka? Sudah lama terbengkalai. Baru tahun ini mulai direnovasi kembali dari dasar. Dari dasar. Ya. Jadi berapa bulan sudah? Tahap pertama 2 bulan 18 hari. Ini sudah masuk tahap kedua. Oke. Bisa kita masuk ke dalam, ah? Boleh, lewat pintu sana. Oke. Ada, masih ada mimbar juga. Kita akan ke depan. Ini kompleknya bertepatan di Meunasah Mancang. Ini merupakan balai seumeubeuet jameun yang sudah keropos. Lanjut, kita lanjutkan ke dalam masjid. Kita masuk ke dalam. Nah, ban kondisi saat nyoe di dalam masjid tua di Kecamatan Tiro. Kira-kira padum thon dah, Abua? Hah? Mimbar, oh? Abisi tanyoe geupeugah ka lagèe nyoe. Lagèe, oh. Maka, hana tacok, saboh abisi tanyoe ka lagèe nyoe geupeugah. Ka hana pakai lé? Ka hana pakai, meunan hana pakai, ban ka. Ban ka. Ada pukul lapan limong, eh? Lapan limong. Berarti dah awak lapan limong. Berarti ka dah lahé lom. Lom lahé manyak teumé. Oh, manyak teumé. Teumé lahé manyak pun. Berarti dasar masjid nyoe memang dasar dari Teungku Chik di Tiro? Meunoe pinah keunoe thon 42. Thon 42. Hai di Halek. Pada Halek ya, bak bulan pun. Tahun mana? Nyoe dana, oh, dari pane, oh? Swadaya. Swadaya masyarakat. Swadaya masyarakat, dari cagar-cagar budaya, nah, dari Dah, hana. Hana, dari pemerintah hana. Hana, hana tamong. Bangun madrasah, hana tamong betul. Hana tamong. Ada buat kamu kerja kan? Ada tepu ke? Hana. Hana tepu katanya. Jadi dari, berarti dari pemerintah hana, hana. Hana tamong dong. Hana tamong, ah? Hana, mandum swadaya. Abah na ibu, ha? Oh, mi abah lebih. Dia abah ngembuan, eh? Mi abah padum ada 200 rajuk pai. Pi limong hana. Hana. Tapi masyarakat di sini belum menerimanya. Nyoe langsung tatanyong-tanyong bak bendahara gampông. Awak, bak watèe, bak penelitian beurah. Hana tamong baju. Dari, ya, nah, berarti proposal na teuti, ya, nanti. Kan ya tamong na apa, tapi hana tamong. Nah, mungkin dalam tengah proses ada. Proses gerak dulu. Kan dia nama tahap. Dia tamong tahap kedua, baru dua uroe kamu tamong. Oh, yang tahap kedua. Nyoe watèe tahap phôn. Atu bak lhèe 200 habéh nyoe. Hana si tamèh. Saboh meunyoe nyan watèe phôn rehab. Rehab. Watèe lheueh nyan, watèe lheueh meubuka 80%. 80%. Berarti nyoe kayèe-kayèe awai nyang mantong dasar teuh, ha, bintéh. Lapan boh, tamèh lapan boh. Bintéh kurang. Nyoe. Hai hana nyang tamèh banyak nyan di bawah. Nyan berarti nyang ata awai, eh? Berarti nyoe keuneuk peue, keuneuk seumayang lé, kiban? Nyoe, teumpat-teumpat pun hana gadoh. Hana gadoh, eh? Nyan ban, nyan keuh lagèe nyoe kondisi saat nyoe. Meunyoe seujarah jih, payah tapeugah laju, kan? Seujarah nanggroe Aceh, kon seujarah Tiro. Karena Tiro iduek di Aceh. Jadi, meunyoe tacerita Tiro luwah that. Luwah. Karena ureueng Tiro ék geugok-gok Indonesia. Hai kon, kon meujih. Merdeka nanggroe ureueng Tiro. Nyang meunan cit ubak seujarah. Salah sidroe Teungku Chik Tiro. Meunyoe bak dasar, mandum meunyoe dasar nyoe mandum kan. Nyang hana habéh teudoa. Habéh teudoa sih, ureueng nyang phom seujarah nyang doa, ha? Oh, bak seujarah bak ada. bak seujarah, ahli seujarah. Hai beliau meunyoe nak keuneuk jak bandar, jak di luwa rumoh Aceh. Rumoh Aceh. Di daerah. Berarti nyoe merupakan mimbar nyang ka trép that ka. Anda bisa perhatikan. Mimbar nyoe atap. Untuk dua pinah keunoe berarti iji pilih dia banyak hana 70 thon. Berarti dari thon, berarti keunoe pinah masjid nyoe keunoe berarti set. 42 na bak Menceh deh. Sikureueng blah 42. Pinah keunoe. Hana peugah di keureuen blah, peuet keu 18, 42 nyan hana deh. Peuet dua hana nam tuléh. Meunyoe peuet dua kon pat, lapan. Pat tuléh, eh? Na awak meeting dua. Dua. Ban nyoe. Na awak meeting dah. Na. Wo, wo, bebas wo. Ho, si tajak mah nyang kanda wo. Hai, belum dua kuning. Oh, ho, nu wo na. Belum padang. Oh, dah buat dang. Ah, mak. Parah 42. Nyoe peue keuh 14 dua, 18 peuet dua, peue keuh 19 peuet dua. Hana ada peue. Kok nyoe peuet dua. Ha, ban bintéh. Nyoe, eh. Nyoe batèe awai. Ya. Nyoe batèe awai geupeuduek-peuduek umpeuen rimueng inoe. Ya, betul, ya. Sabe geupeuduek umpeuen, geupeuduek umpeuen rimueng. Rimueng ipajoh umpeuen, nyan bak ipajoh-pajoh umpeuen ka lhok batèe. Ha, ci atra bacut boh deuh batèe. Ha, batèe. Kaki, ya. Batèe nyan batèe peunan kheun bak pajoh umpeuen rimueng, ha. Ha, pingan rimueng. Ha, bak puduek-puduek umpeuen ka ueh deh. Kai poh ie teukeumah. Manyang nyan lagèe neupeugah. Hai, menurut saboh cerita. Ha, idéh cai cém nyan lah. Inoe, nyan ban kondisi saat nyoe masjid binaan Teungku Chik di Tiro yang berada di Desa Meunasah Mancang, Kecamatan Tiro Trusép. Ha, sekian dan terima kasih. Semoga terselesaikan dengan secepatnya. Bagi yang mau sumbang. Bagi Anda yang ingin menyumbang, bisa Anda hubungi langsung ke ataupun menuju ke tempat masjid nyoe. Ha, karena suasana sudah seupôt, ka sép inoe dilèe, singoh tasambong lagi bak tempat-tempat laén. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.